Keluargamu. Hanya di keluargamu. Apakah hanya di keluarga. Apakah keluarga mö ko Fariko? Ihi ninamö. Ya, ada na ono matua. Hore kuna lema hori misa keluarga mau buka kuya. Lö balai. Lö mane lö pernah urongo bunuh deh unai basio. Ha? Ya wara Ya wara la perumah kuna la bunuh deh. Fariko. Fariko. Ko ba Fariko. Fariko. So funa nono nama Renji, ono nama Renji. Ba geo saku tiga dre. Rong ba. Almarhum. Ah, dia saya dawat lö pernah, lö cerita dawat lö. Ah, ba ma, mau masih, nau masih ke falukhai sima, so keluarga si möi. Ai ba geo sa khöjo so funa nono nama Renji. Oi lah, Bang. Lö pernah cerita nono ke sakuci. Ah, ada wa ihi ninamö ada sotore daga wa Fariko, ihi ninamö. Ai bapak doa ke bah. Eh, kok gitu. Ini hanya döi möi sih. Ini jitu döi möi, banyak jitu döi möi. Ya'o, ihi ninau Fariko. Ono ka bakha bawa'u. Sila mana? Atau mana, Fariko? Atau mana? Bebe kumuru kama, ihi ninamö. Ya, nai ya, nai ya, kasih cek nai, si buka pang nai, ba cikionya nai ba. Lö bakha. Ada mane khömö, Fariko. Dia nggak mana kamu? Tahu dah gak Fariko, ihi ninamö, eh. Kau baca tak bisa kecil, boy. Sabata wa sujen, sabata wa sujen. Ado mane khömö Fariko, böi oroma nono nikhimö na lö fatöla fatabai. Ya bakha ko cuci Fariko ini Ya, ya, ya. Mane asa buat masati khömö dö, ya oro puluh walaing na lö. Ahori keluarga mi deo ba marau, lö pökhökhö. Eh, kome, kome, böi ohe keluarga kome. Mane khöu, lö rugi wöna ine si matonga lala na mori eu atö. O, yo, te cumari. Lö, lö. Utötöna khöda lö fusugö kome, böi ohe keluarganya. Ahori ba kome, ha sapa behede da, ba kome sati, ba ahori, böi, tolonglah, tolong. Ai, mo oyo, mo baca ki prai, mo baca wani nama. Tereng nama. Keluargamu. Hanya döi namamö, hanya döimö. Buka sudu dah. Buka sudu. Masih duduk. Horek, ai, böi, böi sae. Lö sae. Lö horek. Atau dia gelö. Atau dia gelö. Iya, ke masa dulu kome. Atau dia gelö. Böi ohe ke masati. Berat, berat. Nah, aku ke masati kome, ahori keluarga Fariko dan hinanya adalah di keturunan. Tolonglah. Börö me fagala-gala sukuda kome, tolonglah, böi ohe masati, börö si mangagaji göi Fariko re ba Pekanbaru, tolonglah, böi, böi. Ae, ba ya'ugö, ya'ugö nasa. Ba bisa ke ya'ugö. Kira aku nomor 50.000 ya. Umane khöu, umane khöu. Na benar ya si kayo ke böi, böi ada drama, böi ada drama. Oi lah, babi. Justru dana wa khömö ia ada gitu. Ada drama, lö ana ka poho babi. Ya, murongo, murongo Fariko. Satu, satu, satu. Solalau bao, solalau bao tu ke ba banua ya uke deme. Ejen. Bila mana saya, moso bano paruku saya kapa biomi tu. Ejen. Esujen. Anu wa khömö Fariko. Sabato, esujen, esujen. Esujen, sabato wa. Ada daga na solalau bao tu ke cenhina me bios pai ke. Esujen, sabato wa. Itu pernah tidak ke Fariko, eh. Böi tu formano non ne siu ba TikTok dre. Ihi ninau böi ke, ya'o ihi ninau böi ke. Oi na, babi. Ya'o ihi ninau. Uhori keluarga wa buka. Ya'o ihi böi nau komen, ya'o. Bro. Kome. Sabah kome. Ihi ninau komen. Böi saya udah cerita mölö balanga. Mu'ila saya apa? Bro. Dapat dia udah. Bare, bare gabu gabu kome, böi hori keluarganya. Ya, ya, wadanga. Na, na sindruhu anau nono nikhimö na atarö nono nikhimö, asal fatöla fatabai dani, mane khö ya wadanga. Ae malangi, urung ke kome, böi kome ya wadanga. Böi hori keluarganya kome. Si lö ila-ila börö keluarganya kome, tolonglah. Ya, ya wadanga. Aduh, mane khömö, Fariko. Na sindruhu nono. Simane nya ka poho bo. Na sindruhu nono namaudögö, na mötör ba, hori keluarganya kome, ihi ninau Fariko. Sabato wa, sabato wa sujen. Na sindruhu nono namaudögö Fariko, na no ötörö dögö doa. Ono ka bakha bawa we, ono ka bakha bawa. Bakha hanya di namamö ya, ba gadu. Lö bucu khö. Sila babi ya tu, sila babi daya wa. Ya, ya, cepat-cepat. Aku wa ke, na lö ila alasannya. Böi, böi bakha bawau. Mu'ila, i'otarai dari awal sono ba komal dada, ko bakha khö. Tapi börö ni oroma nono nikhimö. Muni fala, bakha khateng ina nyatre, alö khö wila nia sa ngoroma nono nikhinia, bakha ba TikTok nya. Minta maaf ana ba. Ai, böi, böi saya wala bakha bapa kome. Ani papa natu, bakha bapa na ulo, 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 papa, sampai na, oh, kome juga, bakha bapa na ini. Papa, papa, papa. Pernah umane ba Farukai, böi humor, bakha dari, börö na serius, ke manofu nono nikhimö, ihi ninamö. E Fariko. E Fariko. E Fariko. Banyak kali bacot Fariko, anjing. Bisa dibunuh kau itu di sini. Dikubur kau di bawah kelapa sawit itu, tahu kau. Tigo da bele. Ai, be udah bakha bebe ke natu. Ah, ditutup kau pakai daun kelapa sawit itu nanti. Tahu kau. Ai, setan, ya'ugö setan, ahono dögö, bilaku kenana. Ya, gak apa-apa. Gemanu sakawa, börö nyadu si römo riawa göi. Hana lu'i lakhö. Mane khöu wö ine. Ya, ono bakha papa mödröi. Lö, lö besai bede, lö besai bede, kapao ko fef. Böi cuna khöu. Manila ni hamaro. Aduh, ibu ka pohomö, suai. Aduh, ibu ka pohomö. Wila ni hamaro. Orang na barani. Lö barani miau ba, apa nama? Lö barani. Eh. Suaya, ubana gi kumena ya, Far. Udah soaya na lö walu deka bongi te, ihi ninamö. Eh, Fariko, na sindruhu, lö barani. Eh, Frodong, Frodong, Frodong. Na sindruhu dögö, wa ke lö barani tau. Rumah hanya di keluargamu ya, waduh, Bang. Ayo, no, ke ini bakha kome ya, kome. Pokoknya jangan bawa-bawa keluarga kome. Kono ke bakha kome. Kan, kan börö ba Kerinci, ba Kerinci tore ndra'odo to ya'o to bale. Tapi börö me ba banua, utelefo, utelefo na sindruhu dögö. Eh, besai ola ke apa homo bö. Ah, dia ola ke apa tahu homo. Fefu hili-hili, ahori so nono matua nya khö dadawat. Fagöl, fagöl, he ba banua, magöl. Kadang-kadang. He ba banua. He ba banuama kadang-kadang ura uku. Eh. He ba banuama kadang-kadang ura uku. Baero, baero kadang-kadang ndra'o, tenga ba banuama, baero kadang-kadang ndra'o. Mai lah, ba banuama kadang-kadang ura uku. Oi lah, Bang. Yo, yo. Yo, masih ndra'o kadang-kadang hene-hene ndra'o ba banuama bakha. Ada ihi ninamö Fariko. Ihi ninau Fariko. Hei, tu suara dia